অর্থাৎ উত্তরায়ণ আহান, দক্ষিণায়ন আহান। আজিকার মৃতা বৈষ্ণবী মা গিথাকে যাত্রা করেছেতা উত্তরায়ণে। এবং এরে যে ঘরগত আমি লেরিকহান দিয়ার, আর খানি হবাকে হারপেইক কুংহান, এতা ব্যাঘ্র গোত্রীয় মানু। ব্যাঘ্র গোত্রীয় মানু। ব্যাঘ্র গোত্রীয় মানুহান্তে মি যে জাগাত লেরিক দিলেগা গোত্রগর য়ারি খানি দিয়া দেউরি। কে করলে গোত্রগ আনা উহানও ডাঙর আছে য়ারি আহান। আপ্পানে বাবুনর কুলে আইতারা থাক, আপ্পানে গোত্র পেইতারা থাক। যেমন আমি আত্রেয় গোত্র। আমি দুর্বাসা মুনির বংশ। ঔরে দুর্বাসা বুলতারা ঔ আমি। যত আত্রেয় গোত্র আছিতা দুর্বাসা মুনির বংশ। বারো আমার এরে পালি এহানাত আছে আমার কাকি গাছি শাণ্ডিল্য গোত্রীয়। তানু অইলাতাই ঔরে ভাগ্যচন্দ্র মহারাজার বংশ। শাণ্ডিল্য ঋষি অইলতাই নন্দ রাজার গুরুদেব। আমার মণিপুরী সমাজে হুকাং হাকাং গোত্রর মানু নেই। হাব্বি গোত্র গিলে হিলে তে সময় আনি তো। আচ্ছা, ব্যাঘ্র গোত্রর কর্মহানান্তে ব্যাঘ্র গোত্র অইলতাই, ভীষ্মদেবর গোত্র অইলতাই ব্যাঘ্র গোত্র। ভালো, ভালো। ভীষ্মদেব, অর্জুন গাছির গোত্র অইলতাই ব্যাঘ্র। গিরিগিথানি, লৌ দিয়া আমি মাতরি, চেইক তা কোনগই মাততা আমি অর্জুনর বংশ। ব্যাঘ্র গোত্র নাইলে তে কিসাদে অর্জুনর বংশ অইলেতা? আমি অর্জুনর বংশ, মি অর্জুনর বংশ নাগই। ইমে অর্জুন উগতে যেমন দেশ আহানাত ডাঙর মানু আগ অইলে উগর নাংহান দরতারা। অর্জুন উগ ডাঙর মানু, আর আস্তা সমাজহানে অর্জুনর বংশ বুলতারাতা। আস্তা সমাজহান অর্জুনর বংশ নাগই গিরিগিথানি। গীতাহানর 11শ অধ্যায়ে অর্জুনরে চিকারি দিয়া কৃষ্ণই মাতেছেতা পুরুষব্যাঘ্র। লেরিকহানাত আছেতা, ভাগবতহানাতও আছে। কিয়া, ব্যাঘ্র গোত্রীয়র হাবির গজর মানুগ তি। উহানল অর্জুন তি ব্যাঘ্র গোত্রীয়গ। তাইলে ব্যাঘ্র গোত্রীয় ভীষ্মদেব কোন দিন গেছিলগাতা? উত্তরায়ণে যাত্রা করেছিলতা। আজিকার মৃতা বৈষ্ণবী এগ, তেইর বংশহানর পুরোহিতগ, আপকপাগর লগে গেছেগাগ। কারণ ভীষ্মদেব অইতাই ব্যাঘ্র গোত্রর আপকপাগ। কারণ অর্জুনর বংশ যদি অইতারা, তাইলে দুর্যোধন গাছি অর্জুনর বংশ, হাব্বি অর্জুনর বংশ। আমার মহাভারতহানর যুদ্ধহান ব্যাঘ্র গোত্রর কৌলিহান। অর্জুন যেগ আছে ঔ আত্রেয় গোত্র এবং কাশ্যপ গোত্র, অর্জুনরতা দুগ গোত্র। যেবাকা যদুকুলে জিরিগা উপেই আত্রেয় গোত্র, বৃন্দাবনে আহের উপেই কাশ্যপ গোত্র। অতএব আজিকার মৃতা বৈষ্ণবী এগর বংশ এহান অর্জুনর বংশহান থকইয়া, আজিকার মৃতা বৈষ্ণবী এগ যাত্রা করেছে সময় এহান, বংশহানর হাবির গজর গিরকুগ ভীষ্মদেব, বশিষ্ঠ মুনির ঘরে গুরু চর করতে গিয়া ভীষ্ম অয়া জন্ম অসেগাগ। অষ্টবসু এতাই গুরু চর করাত গেছিলা উপেই হাব্বির খুল্লাগ, মুরগ খানি হবা আছিল। উগই বুদ্ধি দিয়া গুরু চর করেছিলা। বশিষ্ঠ মুনিয়ে অভিশাপ দিয়া ব্যাঘ্র গোত্রীয় ভীষ্মদেব জরম অইলগাতা। গঙ্গাপুত্র ভীষ্ম, হৌগদে গঙ্গাই বারো অভিশাপ খেইল, এগদে অভিশাপ খেয়া এরে ভীষ্মদেব আহিল। কিন্তু ভীষ্মদেব আয়া হুদিয়া, তার আর কোনো দোষ নেই। মালকগ গঙ্গাহান্তে গঙ্গাপুত্রহান কোনো দোষ থাইতেতা গিরিগিথানি, কিন্তু কুরুক্ষেত্র যুদ্ধে আস্তা যুদ্ধহান তার কারণ অইলহান গিরিগিথানি। লেরিক এতাতে এমন ছুটে আগদে ছুটে পড়েরগা। কুরুক্ষেত্র যুদ্ধহান ভীষ্মদেব যদি না থাইলইস, কুরুক্ষেত্র যুদ্ধহান না অর। কিয়া বুল্লে তা যেহান গুরু চর করতে করেছে ভুল উহানর পাপ উহান ভুগতে গিয়া। তা যদি গান্ধারীরে যদি বিয়ার প্রস্তাবে যদি না গেলগাইস, শকুনি আয়া তার ঘরে না থাইলগাইস। কানা মানুগরাং মোর মনে করে বিয়া করার প্রস্তাবে আহেছেতা। গান্ধারীয়ে বারো যেগর লগে মোর প্রস্তাব আছে উগর লগে বিয়া অইতৌ বুলিয়া আহি বিবাদ দে বেল্ল। ঔদিন উহান গান্ধার নরেশে, এবাকা আফগানিস্তান যেহান মাত্তারা। বৈষ্ণব গিরিগিথানি, আমার দুঃখর বিষয়হান। ভারতবর্ষর মানচিত্রগত এবাকা ভারতবর্ষ বুলতে আমারে হানি মাতিয়াতা নাই। পাকিস্তান, আফগানিস্তান পেয়া ভারতবর্ষর মানচিত্র। গান্ধার দেশহান কুংহানরে মাত্তারাহান? শকুনি গাছির দেশ উহানর নাঙ অইতাই গান্ধার নরেশ। গান্ধার নরেশ মানে এবাকার আফগানিস্তান, উহানও ভারতর অংশ। উহানল আফগানিস্তানে মূর্তি পূজা করতারাতা। ঔপেত্ত তা সাক্ষী করিয়া আয়া, আজি আয়া তা প্রতিজ্ঞা করিয়া, ভীষ্মদেবর কুল এহানরে মি ধ্বংস করতৌ বুলিয়া, শৌ আগ যদি জরম অইতে যদি অন্যায় বিচারে ডাঙর করতারা, শৌগ ডাঙর অইলে, উহানল শৌরে কনাকে খারাপ য়ারি হিকানি নাকরে। খারাপ য়ারি হিকানির কারণে দুর্যোধন গাছি জরম অয়া বংশহান নাশ করলা। তা যদি অম্বা অম্বালিকারে হরণ করাত যদি না গেলগাইস, আজি অম্বা অম্বালিকার কারণে অম্বাই অভিশাপ দেছিলি, মি আরাক জনম আহান বারো মি জরম অইতৌ আয়া। উহানল মি শিখণ্ডী অয়া জরম অইরাতা অম্বাই আয়া। জরম অয়া উহানল শিখণ্ডীর কারণে ভীষ্মদেব মরিল, তা নাইলে ভীষ্মদেব মরে নারে। আরাক দোষ আহান্তে কুংহান, ঔদিন উহানতে অভিশাপ দেছিলি, তোর বংশহানাত যদি নারী নির্যাতন অইতই দিন উহান তি প্রতিবাদ করে নারিস বুলিয়া দ্রৌপদীর বস্ত্রহরণর দিন উহান দ্রৌপদীর প্রতিবাদ করে নারল, তা হাব্বি জানল। দুর্যোধন গাছি অত্যাচার করলা, হাব্বি জানল। কিন্তু আকহান মাগলহান কুংহান, মৃত্যুহান কিন্তু প্রভু আর আকখুরুম জরম না আনার মতো মৃত্যু আহান মরে দিস, কুংহান। উত্তরায়ণ বুলতারা উহান, পৌষ সংক্রান্তির দিনে উত্তরায়ণ যদি হমাইতই দিন উহান, প্রভু তি কিন্তু মি যাত্রা করতে মোর মুঙহানাত আহিস। মোর মুঙহানাত আইতেই বাকা মোর চরণ এহান তোর উগদে থাইতই। মি তোরে কেজিয়াও হমা দে নারতৌ, উবা অয়াও হমা দে নারতৌ, মাতে ডিগলগ অয়া হমাইতে উপেই তি মোর চরণে না থাইতে দিন উহান নয়ন এগল তোরে দর্শন করিয়া, নিংশা এহানে রাজি তোর জীবনে প্রভু। তি ছাড়া আরাক জাগা আহানাত তোর নিংহানাত্ত মি কুপা হানো না শেষ তো ভাবে। উত্তরায়ণে যাত্রা করেছে বুলিয়া, পৌষ সংক্রান্তি দিন এহানরে আমি উত্তরায়ণ হমেইল বুলিয়া, সমগ্র মণিপুরী সমাজে ঢাক করতাল বাড়িয়া, ঔদিন উহান আমি ফিরাল কুপিয়া প্রভুরে আমি ডাহিয়ারতা, হে প্রভু। উত্তরায়ণ হমেইলহান্তে ফিরাল কুপিয়ার, আমি তোরে আজি ফিরাল এতা আমি কাত করে দিয়া দিয়া কাত করতাম। অতএব আজিকার মৃতা বৈষ্ণবী এগ যাত্রা করেছে এহান, উত্তরায়ণে যাত্রা করেছে বৈষ্ণবী।